Karıların bu dünnedä rolü büüktür. İnsanı dünneyä yaratmaktan devlet politikasını kurmasına kadar var nicä demää, ani karının rolü büünkü gündä bekim dä taa geniş. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Alaylan programmamız. Büün, ne annadınız, biz lafedecez karılar için. Musaafirliktä büün bulunêr filologiya doktoru Güllü Karanfil. Güllü, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz. Da büün biz lafedecez bölä bir geniş temaya, nicä karıların rolü büünkü gagauz cümnesindä dä hem bütün toprakta. Bilerim, ani geçennerdä siz pay aldınız bir simpoziumda, angısı geçti Konstanţiyada. Taa derindän bizä var nicä sölärsiniz, ne oldu orada, kim orada toplandı? Bilerim, ani karıları siz orada taa derindän tanıttınız. Çok saa olun. Doorudan da sentyabrinin 21-indän 24-ünä kadar Rumıniyanın Köstence kasabasında Rumıniya Demokrat Türk Birlii Kadınnar Komisyonu yaptı çok gözäl bir simpozium. Bu simpozium adandı Türkiye Cumhuriyetinin ya da Türkiye Respublikasının 100-üncü yıldönümünä. Simpozium kaçıncı, 11-inci Halklararası Balkan Kadınnar Simpoziumuydu. Doorudan da beş ülkedän kadınnar toplanmıştı bu simpoziuma. Angı konuları orada karılar açtı, bölä deyelim, kaç kişi vardı orada? 18 doklad vardı. Dediim gibi, beş ülkedän vardı. Batı Trakya derkän Greţiyayı deyecez burada. Greţiyada Batı Trakya bölgesi var, türklerin yaşadıı bölgä. Oradan türklär gelmişti, Batı Trakya türkleri. Ondan sora Rumıniya türkleri, Bulgaristan türkleri, Gagauz türkleri hem dä Azerbaycan türkleri vardı bu simpoziumda. Hepsi karılar orada toplandı. Ancak karılardı. 18 doklad vardı, 18-i dä kadın dokladçılardı. Herkez kadının rolü için söledi. Kimisi genel problemayı açıkladı. Deyelim, Batı Trakya ya da Bulgariya, kimileri dä taa dar çevredä, deyelim, tanınmış bir şairin ya da tanınmış bir dramaturg için geniştän açıkladı. Kadın dramaturg, elbetki, geniştän açıkladı temaları. Siz angı konuda dokladınızdı? Benim dokladım geneldä eski türklerdä kadın hem dä büünkü gagauz kadının rolü cümnedä. Bölä temamın adı böleydi. Siz, ya hepsimiz bileriz, bizim gagauzlar biraz karılara ön vermeerlär, ama artık etiştik o zamana, açan karılar ileri diil sade savaşêrlar çıkmaa, ama artık çıktılar da. Göreriz bitki yıllar, bitki 10 yılın içindä pek diişti bizim cümnemiz. Karılar politikaya da girdilär, karılar üüredicilär, karılar doktorlar. Herbir sferada karılar artık büünkü gündä kendilerini temel duyêrlar, serbest duyêrlar. Artık onnara baskı bu taraftan o kadar kalmadı, ne taa ileri vardı zamannarda. Sizin bakışınıza görä, zor mu biz bu uura etiştik? Zor mudu bu yolu geçmää, ani etişmää bu uura, açan biz serbest duyêrız artık kendimizi? Bu yolu gösterenä kadar bän ilkin isteerim taa derinä girmää. Çünkü bu yol çekeder pek derindän. Şindi durumumuz belli. Elbetki, bu durum zaman-zaman diişti. Biz çok eskilerä insäk, biz kadın liderleri göreriz. Çok eskilerä derkän, bän bizim amazonkalarımızın eski zamannarına düşmää isteerim. Deyelim, Tomris. Bizim eraya kadar altıncı üzyılda yaşamış. Lider kadın. İlk karı imperator kadın. İlk. Altıncı üzyıl bizim eraya kadar. Bakın. Tomris. Ondan sora her zaman liderlär olmuş. Türk kadını, bakın, bän Türk derkän Türkiye demeerim, bän tüm Türk dünnäsı. Bütün Türk dünnäsının, bizim dä dedelerimizin deyelim, bizim dä dedelerimiz o türklär. Bölä beni annayın, dooru annayın. Türk kadını pek kaavi olmuş. Her zaman kocasının yanında olmuş. Her zaman atın belindä olmuş, beygirin sırtında olmuş, atlı her zaman. Tüfek elindä olmuş kadın. Büün dä ölä. Büün dä ölä. Ama arada bütün Türk dünnäsinin var, ne demäk, kadının rolü biraz diişti, biraz düştü. Sorsanız, nasıl oldu, neçin düştü? Dooru. Bana kalsa, benim analizimä görä, benim bakışıma görä, burada din büük rol oynêêr. Bakın, biz açan bir dinä gireriz, deyelim şindi, Türk dünnäsinin büük bir kısmı İslam dinindä. Bir kısmı da bizim gibi hristian dinindä. Türklär, eski türklär bir dinä girdiyi zaman o dinin geldiyi halkın kulturasını da benimseer. Annêêrsınız mı? Deyelim, bugünkü Türk dünnäsinin büük bir kısmı, 90 proţenti neredäsä, İslamda. Onnarı analiz etsek, o taa kolay analiz etmää. Ya, araplardan gelmä bir din, deyelim. Araplardan benimsemişlär türklär bu dini. Hep dä kulturayı da almışlar. Giimi almışlar. Yazıyı almışlar. Yani bu neyi gösterer? Bu bir halka başka bir halkın kulturasının etkisini gösterer. Yabancı kultura olarak üstünä almışlar. Annêêrsınız mı? Bu diil islää iş. Te o zaman da, te o dinneri biz kabledärkän, gagauz olsun, çuvaş olsun, azerbaycanlı olsun, türkleriz biz, hepsimiz türküz. Hepsimizin ilk dini tanrıcılıktı bizim. Biz hepsimiz bir Allaha inanardık, Tanrıya inanardık. Ama bakın, şindi o hristian... O zamandan beeri, te o zamandan beeri bu başka dinnerlän, başka kulturalar geldiyi zaman kadının rolü aşaa düştü. Kadın birkaç basamak aşaa düştü. Bana kalsa, bu yapılı maasuz karının rolünü indirmää aşaa. Neden? Neçin ki, ani karılar güçlüdür. Adamnar bu uurda pek korkêr, ani karılar çok güçlü, güçlü duyaceklar kendilerini. O üzdän onnar bunu kulturaya takmışlar. Pek dooru deersiniz. Neçin, bakınız, bizdä dä, ortodokslarda da istoriyaya bakarak, karıları yakarmışlar ateştä. O nışanı olmasın, beni olmasın, saçı kızıl olmasın, benizdä türlü işlär olmasın. Hep baskı duymuşlar, ani karılar. Ama genä dä buna bakmayarak, büünkü gündä gagauzlar ortodoks kalarak karıların rolünü yukarı çıkardılar. Elbetki. Şindi burada kultura mı kabaatlı? Bizim genimiz, bizim türk genimiz üüsek çıkêr. Bütün dinnerä bakmayarak, genä dä bizim içimizdä olan kuvetimiz genä dä üstä çıkêr. Genä dä türk kadını genä dä bir lider olarak ön plana çıkêr. Bunu demäk isteerim. Neçin ki büünkü gündä pek büük, başka devletlerdä pek büük baskı karılara olêr. Göreriz, İranda nelär olêr. Ne soy, ne kadar protestlär kalktı, ani bir kızın hakı için. Bän sanêrım, ani bu hiç diil dooru. İnsana bakarak. İnsanlığa aykırı bu işlär. İnsanlığa aykırı, diil sade karılara aykırı. İnsanlık için aykırı. Şindi var ki biz bunu dinä baalayalım. Bän sanêrım, ani herbir dindä, herbir Allah, herbir dinin Allahı, sanêrım, ani insana bir türlü hak verer. Elbetki. Din başka, başka bir kulturası, başka bir halkın kulturası, o başka. Dinnär her kerä kadın, deerlär, ne deerlär? Cennet ananın ayakları altında, deer İslam dini. Bän dinä karşı diilim. Herbir din kötü diil. Dooru. Gözellii üüreder, kadının rolünü gösterer. Kadın, deyelim, ana duurêr, Meryem ana duudurêr İisusu, dooru mu? Muhammedi duudurêr, peygamber, İslamın peygamberini duudurêr bir ana, ölä mi? Ona görä kadın üüsek bir varlık. Din bunun kötü olduunu demeer. Bän deerim, başka halklan gelän kultura, deerim. Bän dä onu söleerim. Nedän insannar, adamnar taa çok baalêêr bu kulturayı dinä? Ani kerkän din deer, ani karı lääzım sussun, lääzım seslesin, sesini kaldırmasın. Aslında dindä bunnar yok. Yok, dindä haklar hepsi bir türlü. Korkutmaa deyni... Allahın önündä, Allahın altında hepsi bir türlü. Dooru. Korkutmaa deyni, kadını korkutmaa deyni, kadını erinä oturtmaa deyni dinä baalêêrlar. Ama doorudan da dindä bölä şeylär yok. Dooru, bän sizinnän kayılım. Dooru dindä, deerim. Bakın, dinnär... Dinnär sapêrlar. Dinin dä bir kolları var. Herbir dinin, bileriz, kolları var, ölä mi? Bir dinin, deyelim, İslam ya da Hristiyanlık, onun da parçacıkları var. Kolları, ne bileyim, evangelist mi deyelim, subotnik mi deyelim. Onnar parça-parça. Ona görä iştä kimi erdä te bölä korkuducu işlär dä koyulêr. Koyulêr, aslında dooru koyulêr. Hem göreriz, staroverlär var, orada da var bölä türlü-türlü kanonnar, angıları karıya vermeer hak kendini taa üüsek uura çıkarmaa. Ama unutmayalım, diil çoktan, taa geçän asirdä bizdä dä genä karılar biraz zorluk, diil biraz, ama kärsilää zorluk çekärdilär, bileriz. Ani adamnar kendilerä çok iş, kolaylık verärdi. Karıya el kaldırması, karıyı düümäk, karıyı süümäk, bunnar hepsi vardı. Hem artık 10-15 yıl geeri gitti. Bütün dünnedä vardı, diil sade gagauzlarda. Büün dä var, ama alın büün Fransiyayı, alın dünnenin neresini istärseniz, Evropa ülkeleri ya da başka ülkelär, hristiyan, musulman, bakmaz. Yani kadına her erdä zorba var. O zorba var, her erdä var. Hem dä bizim folklorda da var bunnar. Folklorda da Stoyanın balladaları gösterer, ayın-açık gösterer, ne soy adam karıyı eziyetlärmiş, ne soy adam karıya el kaldırarmış, hem bu normalmış. Nedän acaba bölä vakıtlarda bölä olardı? Sizin bakışınıza görä, nedän karılar bölä kendilerini brakardı olsun? Çünkü, dediim gibi, başka dinnärlän başka kulturalar geler dä, bunnar alt, onnar bastırêr. Adamnara da, elbetki, taa islää, açan karılar taa sesleyecek, taa onnara uyacek. Ona görä bän sanêrım, ani sebeplerdän biri, elbetki, başka sebeplär dä vardır. Ama en bölä benim aklıma en çok gelän sebeplerdän budur. Büünkü gündä bizdä dä var çok liderlär karılar. Mariya Maruneviç ilk karı, angısı gösterdi, ani politikada gagauz karıları da var nicä çok iş yapsınnar. Elbetki. Sizin bakışınıza görä, angı rol dä büünkü gündä Mariya Maruneviç oynêêr gagauz cümnesindä? Angı rolü? Mariya Maruneviçin rolü büük oldu. Kimär kerä, bana kalsa, birazçık unudêrız gibi mi, birazçık az, taa az fikir mi vereriz? Ama doorudan da Gagauziyanın oluşmasında, Gagauziyanın ilk yıllarında, Gagauziyanın bilimin oluşmasında Mariya Maruneviçin eri büük oldu. Mariya Maruneviç dünneyä tanıttı gagauzları, var nasıl demää. O çok aar, zor yıllarda, 90-ıncı yıllarda Strasburga kadar insan haklarını aramaa gitti. Te bunnar yavaş-yavaş, bunnar adım-adım, küçücük iş sayılsa da, bunnar üst-üstä koyulunca bunnar bir başarıya sebep oldular. Ona görä düşünerim, ani Mariya Maruneviçin rolü büük oldu Gagauziyanın oluşmasında. Elbetki, Mariya Maruneviçin yanında başka karılar da vardı o yıllarda. Vardı. Büün onnarın kimileri raametli, kimileri taa saa, Allah onnara saalık versin. Bunnar hepsi kadınnarın zor durumda da ündä, iş başında, liderliktä kendini var olduunu gösterer. O gözäl bir örnekti, angısından sora bizim gagauz karıları, bana kalsa, biraz taa güçlendi, taa kuvetlendi da ileri dooru göreriz, ani etiştik o uura, açan primar da seçerlär karıları, başkan da artık üçüncü sıra seçildi genä karı Gagauziyada. Etiştik o uura, ani Moldovanın da prezidenti artık karı genä oldu. Sanêrım, ani bu bir gözäl bir örnek hem gözäl bir, nicä demää, bir maana, angısı verer bölä bir mesaj bize. Kadınnara kuvet verer. Gelecää verer bir mesaj, ani karıların rolü büüktür bu dünnedä. Şüpesiz, şüpesiz. Herbir karı lääzım inansın kendinä. Herbir kadın lääzım kendinin büük olduunu annasın. Becerikli olduunu annasın. Biz doorudan da pek güçlü bir varlıkız. Doorudan da ölä. Çünkü biz hem uşak duudurêrız, hem büüderiz, hem işleeriz, hem çalışêrız, hem liderliktäyiz. Her erdä biziz, biz varız her erdä. Dooru. Dooru. Her Her alana, te şindi angı alanı tutmasanız, her erdä kadın var, her erdä dä tanınmış kadınnarımız var bizim. Dooru. Yok nicä anmayalım Ganira Paşaevayı, Azerbaycan millet vekili, dooru sölediysäydim. Bilerim, ani o çok, çok kuvet, çok güç verdi, ani karının rolü bu cümnedä olsun büük uurda, üüsek uurda. Maalesef kaybettik onu, Allah razı olsun, nicä deeriz. Canı ilinnensin, cennedä düşsün. Ama yok nicä anmayalım bu karıyı, neçin ki ani Moldovaya da geldi, Gagauziyaya da geldi, bizimnän dä tanıştı. Çok ii işlär yaptı, benim bakışıma görä. Siz nasıl düşünersiniz, Ganira Paşaevanın rolü türk dünnäsında ne soy? Dooru. Biz şindiyä kadar lafettik kadının rolü bir toplumda. Ama biz taa büük baksak, Tomris gibi liderlerimiz bizim dä büün dä var. Büün dä var ölä liderlär. Bütün türk dünnäsında olan liderlerimiz var. Onnardan biri Ganire Paşaevaydı. Ganire Paşaeva, tanımayannar için, Azerbaycanın parlamentindä deputattı. Şairdi, yazıcıydı. Türk dünnäsında tanınmış bir liderdi. Türk dünnäsını toplamaa deyni, türk dünnäsına Azerbaycanın problemalarını, Hocalı tragediyasını annatmaa deyni belki dä her gün çalışan bir insandı. 48 yaşında dünnäyı braktı, gitti. Genç braktı, gitti. Ama yaptıkları çok büüktü. Bakın, onun izi kaldı diil sade Azerbaycanda. O izini braktı bütün türk dünnäsında. O bütün türk dünnäsının lider kadınnarı hem dä adamnarı, deyelim, tanıyêrlar Ganire Paşaevayı. Dooru, dooru. Çok insan üzüldü bu olaya. Bän dä kendim pek üzüldüm bu haberi aldıynan, ani kaybetti Ganire Paşaevayı. Ama Allah, topracıı, Allah, ilin olsun. Büüktür. O, sanêrım, ani biz onu kendi kalbimizdä gömdük. Bütün türk dünnäsı onu kendi kalbindä gömdü. Elbetki her birimiz bir gün dünnäyı brakıp gidecez. Toprak bizim ikinci, son erimiz olacek. Ama Ganire Paşaeva demişkän, ne kadar taa çok iş yapsak, ne kadar taa çok faydamız olsa, o kadar biz gittiktän sora topracıı ilin olsun, Allah rahmet eylesin deyeceklär. O zaman ölän kişi dä dillerdä yaşayacek. Yani bizim kuvedimizdä sadece becerdiimizi yapmaa, türk dünnäsı için öteyä dooru da çalışmaa. Şindi Ganire gitti, ama ardından bän sanêrım, ani her bir devlettä Ganire Paşaevanın izindän gidän gençlär var, kadınnar var. Biz bence deyelim, ani Ganire Paşaeva o bölä bir türk kadın süretidir. Dooru. Kalacek da istoriyada bölä. Ölä, ölä. Ona görä bän sanêrım, ani Ganire Paşaevanın başladıı bu iş, türk dünnäsını birleştirmä işi. Onun en önemli işi bilgilendirmekti. Dooru. Yani azerbaycanlı gagauzu bilsin, gagauz tatarı bilsin, tatar, bilmäm, uyguru tanısın. Yani o türk dünnäsını biri-birinä tanıtmak için işleyän bir liderdi. Ona görä doorudan da büük bir kayıp oldu bütün türk dünnäsı için. Bu türlü bir kadının bu türlü zamansız gitmesi, birdän gitmesi bütün türk dünnäsını aarıttı, aalattı, acıttı. Dooru. Topracıı ilin olsun Ganirenin. Büünkü gün bu rolä, angısına etişti bizim gagauz karısı, karıları. Sanêrım, ani artık etiştik o zamana, açan kızlarımızı başka türlü terbiye etmemiz gerekiyor. Gerekir sade. Sizin bakışınıza görä, ne soy biz var nicä, lääzım terbiye edelim kızlarımızı? Bän bir şey sölemää isteerim. Bana kalsa, bu liderlik, terbiye hem ayledän başlêêr, hem dä, bana kalsa, burada artık şkolada lääzım koysun kendi temelini, deyelim. Elbetki, aylede temel. Ana-bobaya çok baalı. Kızın güçlü olması, kızın ayakları üstündä durması anadan-bobadan başlêêr. Ana-boba bunu dooru yaparsa, sanêrım, ani öteyä dooru da kız ayaklarında çetin duracek. Zanaat saabi olacek. Üürenecek, taa üüseklerä çıkacek. Elbetki, bunnar hepsi ana-bobanın dayaanı isteer, desteeni isteer. Ama dediimiz gibi, kurumnarımız da, üüretmek kurumnarımız da bu iştä lääzım destek olsunnar. Proektlär lääzım yapılsın gençlär için. 12-13 yaşında kız çocukları için liderlik proektlär yapılsın. Şkolada bunun temeli koyulsun. Bunnar hepsi birer lider hazırlamak için yardımcı olacek. Bän ölä düşünerim. Şindi bakınız, islää, karılar büünkü gündä güçlüdür. Karılar büünkü gündä hakları var. Onnardan da kullanêrlar artık, etiştik o uura. Ama bunun yanında, acaba, sizin bakışınıza görä, adamnarın kendi bu duygusu, kendi duygusu, adamnık duygusu acaba iisilmeer mi? Biz yufkalandırmêêrız mı acaba bu işlän adamnarı? Bakınız, biz 90-cı yılları çoyu tutêr aklısında. Karılar aldılar ükleri üstünä, gittilär kim Türkiyeyä, kim Rusiyeyä. Adamnar, yalan sölämeyecez, küülerdä çoyu kaldı, çoyu içmää başladı. Kimi küülerä girersin, hepsicii mosmor suratlan adamnar. Bu da gösterer kadınnarın güçlü olmasını. Bu gösterer. Ama adamnarı nasıl biz aşaalatmayalım? Adamnarı nasıl aşaalatmayalım? Bana kalsa, burada biz kızlara ders verirkän, urok verirkän, bana kalsa, adamnara da hep bu urogu vermää lääzım. Adamnarı nasıl aşaalatmayalım? Adamnar lääzım adam olsun. Bana kalsa, adam lääzım para kazansın. Hep adam kalsın. Hep adam kalsın. O da para kazansın. Diil sade karı. Karı gitmiş kazanca da adam evdä mi kalacek? Bana kalsa, bu birliktä aylä lääzım ayırılmasın, birliktä gidilsin. Elbetki, yazık, evdä kalan uşacıklar var. Maliylä, däduylan büüyän uşacıklar var. Onnar birär travmadır, geleceğin travmasıdır. O uşacıklar 90. yıllarda, 93., 94, 95-tä o küçücük kızçaazlar fırında ekmek pişirmää üürendi. Aylä bakmaa üürendi. Beki bobasını kimär kerä, dädusunu, malisini, onnara yardımcı oldu. Küçücük kızçaazlar. Bir yandan şkolaya gitti, bir yandan ekmek fırında pişirdi. Bölä durumnar çok oldu. Çok oldu bölä durumnar. Doorudan da gagauz kadınının ükü aar, zor oldu. Zor oldu. Ya aaçlık zamannarını düşünün, ya represiyaları düşünün, ya o Altaya gidän vagonnarı düşünelim. Te neredä küçük uşak güüsünä, ana küçük uşaa sıkmış güüsünä da ölmesin deyni bitki bukasını verer o küçük yavrusuna, korumaa çalışêr. Doorudan da diil sade bu represiyaları tekçä gagauzlar yaşamadı. Türk dünnäsinin büük bir kısmı yaşadı bunnarı. Bizim payımıza büük aaçlık düştü. Diger taraflara çok büük, türk devletlerinä represiyalar düştü, göçlär düştü. Bunnar hepsi bizi, kulturamızı, halkımızı, genofondumuzu yıprattı. Bunnar olmasaydı, biz şindi taa büük bir gagauz halkı olurduk. Biz taa büük bir türk dünnäsi olurduk. Bunnar bileräk yapılan bir şeylär oldu. Bunnar eski türkleri, eski türklerdän her zaman bir fobiya vardı. Başka halklar, bir fobiya, bir korkuları vardı. İştä bu fobiyayı güçlendirmää deyni, kendini taa üst tutmaa deyni türk halklarına bölä amansızca işlär yapıldı. Dooru deersiniz. Zor, zor karının eceliydi gagauz cümnesindä. Geçän asirdä dä, büün dä kolay yaşamêêr bizim karılar. Neçin ki, ani büük ük üstlerinä aldılar da savaşêrlar onu hep götürmää ileri. Ama kimär kerä, açan alêrsın o büük ükü da ilerleersin, bir şey gelmeer. Çünkü küçüklüktän o ük sırtında da o üklän gidersin. Dooru. Güllü, saa olun, ani büün geldiniz. Bölä gözäl bir konuyu biz sizinnän açtık, savaştık onu taa derindän açıklamaa, lafetmää. Sanêrım, ani bizim dä siiredicilär kayıl bizimnän, bir dalgada bulunêrlar da kendilerini bramayaceklar düşürmää aşaa, hep karılar da güçlü ileri dooru olaceklar. Çünkü kadın bir anadır. Mutlaka kadın güçlüdür. Biz güçlüyüz, çünkü biz biziz. Dooru. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, efirdä "LAFedelim Büük Allaylan" programamızdı. Kalın saalıcaklan.